A continuación leerá don Miguel Ángel Barcos Calvo, traductor de Baltasar Gracián al aragonés. Hola, buen día. Voi a pasar a leyer en aragonés un texto de la obra El héroe de Baltasar Gracián, en concreto un escai de la primor cuatrena, que leva por título Corazón de rei. Qué se'n da que lo entendimiento s'adevante si lo corazón i queda? Libra dulzament lo concieto lo que li costa muito de sacar a lucimiento a lo corazón. Son vacivas por la mas gran parti los afalagos de lo discurso y tremolan por la suya febleza en la feitura. Vienen grans efectos de gran causas y fortals fitas d'un firme corazón. Son chigants los fillos d'un corazón chigant. Suposa perén empentes de la suya grandaria y atiende principals quefers. Ye lo corazón lo estomaco de gran causa y fortals fitas d'un firme corazón. Son chigants los fillos d'un corazón chigant. Suposa que trusque con igual valor a los suyos cantos. Un gran papo no se boza con grans muesos, no s'enruena fácil con lo penar, ni se fa aceto con lo malcarau. Ye fambre d'un chigant la fartera d'un nano. Ixe miragro de la valor, dició lo delfín de Francia allora y Carlos VII dimpués, notificando-li la sentencia escurruchada en lo Supremo por los dos reis, lo de Francia, su pai, y lo d'Anglaterra, lo suyo contrario, en que li declaraban por incapable de segundiar en la corona de los lirios, respondió invicto que apelaba. Preguntoron-li con qué delera, y él que a la grandeza de lo suyo corazón y a la punta de la suya espada. Y li valió. Presentoron-li a lo rei un alfanche damasquino, delera ta un guerrero. Loboron-li los grans de l'asistencia cortesana, no pas por ceremonia, sí con razón, y, atentos a finura y arte, aventuroron-se a chulgar por rayo d'acero si no estase bella mica curto. Mandó gritar lo rei a lo príncipe ta que dase lo suyo voto, y podeba, pues yera lo nombrau Jacob Almanzor. Venió, se lo miró y dició que valeba una ciudat. Encertada sentencia d'un príncipe. Continuó lo rei que si le trobaba bella taca. Respondió que todas yeran de sobras. Pues, príncipe, estos caballers toz lo condenan por curto. Él, allora, acarrazando la suya cimitarra, dició: Ta un caballero guallardo no bi'stá d'arma curta, porque, con fer-se él enta debant un trango, se'n alarga ella pro. Y ixo que li manca d'acero, le sobra lo corazón de valor. Gracias.